Uḍan n Remḍan. Timlilit d ufennan deg uḍan n Remḍan i wen-d-tettheggi Ǧiǧi. Wid tid i ɣ-d-ittwalin si yal amkan, di rebɛa n tɣemmar n ddunit, ad d-iniɣ azul u mselxir fell-awen. Timeddit timgerrezt, Remḍan aseɛd amerbuḥ, yal yiwet d yiwen, anda ma tebɣum tellam akka lawan-a, deg yexxamen, deg iberdan, imuḍan anda ma llan, nessaram-asen ccfa d ddwa ḥellu. Ad d-iniɣ mselxir merra fell-awen s tezmert imekli-nwen. Remḍan, ncallah, d win ara ɣ-d-yafen akk ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ihi, mebla leɛḍil, ad d-nini tanemmirt i Buzid Uḥmu i yellan deffir n tmacinin, d netta i d-iqedcen yakk i wakken ad d-twalim ayen akka ara d-yilin akka tameddit n wass-agi. Bla ma nettu, ad d-nini lɛeslama u mreḥba s tnebgit n wass-agi, umi nessawel terra-d s lferḥ meqqren i teɣri n leɛraḍa-nneɣ, i wakken ad tili yid-neɣ, tagini d tafennant i nḥemmel aṭas, aṭas, d Ferruǧa Saɛidani, uma nini mselxir u azul fell-am. Azul a Ǧiǧi, azul d ameqqran i Mass Buzid Uḥmu, i yellan akken ar tmacinin, akken tẓewreḍ yis. Azul d ameqqran u d aḥmayan seg wul i yakk imsefliden d wid i ɣ-d-ittwalin di yal tama di ddunit, di rebɛa tɣemmar n ddunit. Asen-iniɣ akk Remḍan ameggaz, s lehna d lxir, u ṣaḥa lefṭur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa aẓummu-nwen. I wid ur nuẓam ara, as-iniɣ s tezmert-nwen, s lehna-nwen, akken ma tellam, s lferḥ d ameqqran, s rrezg meqqren i d-rriɣ i tnubga-nwen. Tanemmirt. Lɛeslama-inem, ihi, mreḥba yes-m ɣur-neɣ. Ad nsel cwiṭ i ubruy-agi i ɣ-d-isɛedda akka Buzid, ad nuɣal alma d ɣur-m. Lerwaḥ n wid yennejlan, widak i yuda ucengu, atnayen deg yitran, fkan tafat n fennu. Qublen kra yellan, rẓan-aɣ asalu, yid-nes gan lsisan, mlan-aɣ amek ad nebnu. Ttasiklen ɣid ḥyan, mudden lǧehd i yimru, s ltul i ṣṣut yecnan, deg yigenni icerreg akud. Ihi, ad nuɣal alma d widak d tidak i ɣ-d-ittwalin, asen-nini lɛeslama u mreḥba yes-sen, widak i ɣ-d-ilḥeqen akka lawan-agi, asen-nini s tezmert imekli-nsen. Ferruǧa, i tikkelt nniḍen, amek i tesɛeddaḍ ass-im amezwaru di Remḍan-agi? Amek i tella Ferruǧa? Teɛya, telha, amek? Akka, ass amenzu, tidet kan, yezga-d d afessas, akka. Alḥemdulillah. Acku, tidet kan, ur d-kkireɣ ara zik. Teṭṭseḍ-as akken ilaq. Akka, nnig wayagi daɣen, meḥsub ticki ad tiliḍ deg uxxam, ad d-telhiḍ d lecɣal n uxxam, qdec ta, mazal ta, iɛedda ur sḥulfaɣ ara. Amek, acu i ɣ-d-tessewweḍ, acu i d-tessewweḍ akk ass-agi, acu i d-txedmeḍ? Ur skiddibeɣ ara. As-iniɣ tanemmirt i tmeṭṭut n gma. Nessawaḍ-as sslam. Ssawaḍeɣ-as sslam, as-iniɣ tanemmirt-inem. Nettat i yekkren ar tkuzint, nettat i d-iswejden. Ṣafi, kemm i theggaḍ kan iman-im ar ṭṭabla. Akka, as-iniɣ maɛlic, as-iniɣ am-tt-id-ɣermeɣ azekka. As-iniɣ tanemmirt-inem i wass-a. Nettat neɣ tt-id-ɣermeḍ i nekkni dagi, niɣ d-tessewweḍ lḥaǧa. Akka, tanemmirt. Tezmert imekli-nwen akkit, la famille Saïdani, anda ma bɣun ttilin akka lawan-agi, as-nini Remḍan aseɛd amerbuḥ. Akka, ula nekk as-iniɣ akk s tezmert-nwen, ama tawacult-iw, ama yakk akka d-nniɣ imsefliden merra, imnezhen merra, yal tama. Ma trumarkiḍ a Ferruǧa, mi d-nebda tadwilt-nneɣ, nebda-tt-id s lmusiqa n cceɛbi, imi d yiwet n tezlit i nexdem d tajmilt i Dda Xelwi Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d yiwet n tgejda i d aɣ-yeǧǧan di 2016. Ad fell-as yeɛfu yerḥem, tawacult-is, anda ma tebɣu tili, as-nini Remḍan aseɛd amerbuḥ, imi d yiwen wergaz i d aɣ-yeǧǧan, meɛna yeǧǧa-d aṭas i ccna n teqbaylit. Diɣen i nextar lmusiqa-agi, xaṭer di lstil-ines, ma nezmer ad d-nini, deg uẓawan i ixeddem uma netta Dda Xelwi Lwennas, nerra-yas tajmilt. Donc, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ, ameslay i lmend n ṛṛuḥ deg urgaz-agi lɛali i d aɣ-yeǧǧan? Ad d-iniɣ akk i lecyax-nneɣ, ad sen-iniɣ tajmilt-nwen meqqren, wid yemmuten, ad sen-iniɣ ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Wid i d-mazal, ad sen-iniɣ s teɣzi n tudert-nwen, acku ass-agi sɣur-wen i d-nettagem, yis-wen i teǧǧuǧeg teqbaylit-nneɣ, tutlayt-nneɣ. Ad sen-iniɣ i yal yiwen, tajmilt-nwen meqqret. Ass-a taqbaylit, tamaziɣt, tettzuxxu yis-wen. U kenwi d aẓar, d tiliwa ansi d-nettagem, c'est des repères. Ama i nekkni tsuta n wass-a, ama i tsutiwin i d-iteddun, ihi s kra n wayen i facu tqedcem, s kra n wayen i facu tɛetbem, fell-as i bnunt tsutiwin n wass-a d tid ad d-iteddun. Farṣa tagnit i wakken ad ssiwḍeɣ Remḍan ameggaz i twacult n ccix-nneɣ, Ccix Xelwi Lwennas, ad s-nini akk ṣaḥa Remḍan-nwen, u Remḍan n lehna d lxir, ncallah. Ad d-nuɣal alma d Ferruǧa, imi i d-tbedreḍ tiliwa andi d-nettagem, andi d-tugem Ferruǧa tizlatin-is seg wasmi tebda amecwar n lfen almi d ass-a? Tanemmirt meqqren. Aseqsi, amek ad d-tiniḍ, s wazal-is, tanemmirt-inem. Akka d-zwareɣ seg wid i ɣ-irẓan asalu, seg wid i ɣ-inejren abrid, si tgemmi-nneɣ, si leṣwat n temɣarin-nneɣ, seg wayen i d-jemɛent temɣarin-nneɣ, seg wayen i ɣ-d-ǧǧant temɣarin-nneɣ. Ad d-tafeḍ deg wayen i cennuɣ, yexleḍ akk wannect akka, d abu lexluḍ akka. Akken, isental, akka. Ma tzemreḍ akka ad d-tefkeḍ kra isental i fi tecniḍ deg wasmi tebdiḍ armi d ass-a? S umata ad d-naf meḥsub isental yemgaraden, aẓawan daɣen akint, d aɣalid daɣen akint yemgaraden, yemxalafen, akken ttunageɣ, tzemreḍ ad d-tiniḍ si tama ɣer tayeḍnin, akka. Comme un voyage, am win yettruḥun deg umkan ɣer wayeḍ, aṭas n tutlayin, aṭas n lmusiqat, aṭas, akka, ar tamawin yemgaraden di tmura n Tmazɣa, d wayen i nesɛa di tutlayin-nneɣ, di tmeslayin-nneɣ. Annect-agi akk ttagmeɣ-d seg-s, yella yakk deg wayen i d-qeddceɣ. Di yal tikkelt, ttaɛraḍeɣ ad d-awiɣ cwiṭ si yal tama. Ar ɣur-i nekkini yal tikkelt deg ara d-xedmeɣ akkagi aḍebsi, ttmenniɣ u ssarameɣ ad yili d tamuqint ijeǧǧigen. Meɛna ad uɣaleɣ ama d isental-nni, ur tettuɣ ara, nekk mačči am widak-nni ad d-isteqsin asteqsi, après tettun. Meɛna ad uɣaleɣ ama d isental. D acu i tḥemmel, f acu i tḥemmel ad tecnu Ferruǧa, neɣ d acu i tecna Ferruǧa? Isental yemgaraden akken i m-d-rriɣ tura, isental yemgaraden deg wayen i d-cniɣ. Akka amedya. Amedya, amedya, f acu i tecna Ferruǧa? Amedya d tizlit-agi umi d-nsell akka tura, i yellan nesmeḥsis-as-id akka kra. D ayen i yellan d tijmilin i dɣa i wid ɣ-izwaren, d ayen i yellan deg wayen f acu i nettnaɣ, d tutlayt-nneɣ, timmad-nneɣ, l'identité-nneɣ. Ddeqs n leqdicat-inu, d tezlatin-inu, ad d-naf yettuɣal-d wayagi, xaṭer acimi d amennuɣ n yal ass. Tutlayt-nneɣ, ar ass-agi, mazal ur treṣṣa wara iman-is deg unnar aserti. Imḍebbren isertiyen mazal ur s-fkin ara amkan i s-ilaqen. Diɣ netta, mazal neqqar-d yal yiwen deg-neɣ yezmer ad iqdec deg tama-ines, nekkini d acu i zemreɣ ad qedceɣ neɣ ad nnaɣeɣ i lmend n tutlayt-inu d yidles-inu s taɣect-inu. Diɣ netta, aṭas n tikwal, asentel-agi ɣef tutlayt, ɣef timmad-nneɣ, l'identité-nneɣ, yettuɣal-d s waṭas deg wayen i qedceɣ, acku d iman-iw, d iman-iw, mazal ur rtaḥeɣ ara s yiman-iw deg wakal-iw, deg wakal-nneɣ n Tefriqt, d tamurt-nneɣ, ur ṣaḍan si d-nusa, d tagi d tamurt-nneɣ. Ar ass n wass-agi, tamaziɣt mazal ur tt-nettaf ara di yal aḥric, ur tt-nettaf ara di yal annar, ur tettwura ara, ur tettwura ara yakk, ur ẓriɣ ara, amedya ad d-fkeɣ amedya, deg waṭas n lwilayat, menɣir tamurt, tamnaḍt n Leqbayel, ur nettaf ara tamaziɣt tettwura di tplakin-nni akkagi n iberdan, tiddi neɣ s tagi kan, timsaraḥt-agi, ur tt-nettaf ara tettwura dinna, ad tafeḍ les fourgons akin n transport, les bus, ur d-ttarun ara akkagi s tmaziɣt dinna, menɣir tamnaḍt, timnaḍin n tmurt n Leqbayel. Annect-agi irkulant. Madam tameslayt attan d tunṣibt u d taɣelnawt, ihmala acimi imḍebbren-nneɣ isertiyen ur xeddmen ara ayagi d ccɣel-nsen? Madam stenyan fell-as, rran-tt di tmendawt i iɛeddan, ihmala ad tt-naf di yal tamnaḍt, timnaḍin n tmurt-agi. Annect-agi ayagi yakk mazal nettnaḍaḥ fell-as, nettsuɣu fell-as, nettnaɣ fell-as, i wakken ad d-yili, acku tutlayt-nneɣ mačči kan d tutlayt am nettat am tutlayin n ddunit. Ilaq kan ad as-nefk ayen i s-ilaqen, ad tt-neḥrez u ad tt-nessegem. Akka, s yiwen wawal kan, ad as-niniɣ yakk tajmilt-nwen d tameqqrant i yal win d tin i yettaken leɛtab i terwiḥt, i wakken ad arun, i wakken ad ssiwḍen, i wakken ad d-bnun kra i lmend n tutlayt-agi bac ad tejjuǧǧeg, bac wid icenga i tt-id-iqurɛen ttrajun ayweqt ahat ad temḥu, wagi d iswi-nsen. Ad asen-nini awal-nwen ɣer deffir, mazal ad nili, tamaziɣt ncallah mazal tesɛa arraw-is ara tt-iseddun, ad tt-isseftin, ad taf amkan-is am nettat am tutlayin nniḍen. Ncallah, waki ncallah. Akk afus deg ufus a weltma Ǧiǧi, ncallah. Mačči d amennuɣ n yiwen kan weḥd-s, ama d amusnaw yettarun, ama d win icennun, ama d win, yal yiwen, akummersi. Yal yiwen deg-neɣ s wayen umi yezmer, i wakken ad d-ibeggen ameslay n tmaziɣt neɣ tutlayt n teqbaylit, imawlan, ur s-yettcuḥḥu ara. Imawlan i dderya-nsen. Akka, ma sɛun dderya-nsen, ad sen-semmin s yismawen-nneɣ, s yisem n Imaziɣen, s yisem n laṣel-nneɣ. Akka, di yal aḥric, tamaziɣt d tudert n yal ass. Ihi nebɣa ad nidir yal ass s rraḥa d ṛṛeḥma. Tanemmirt-inem a Ferruǧa. Awal akka akk d-tenniḍ s wazal-is, ssarameɣ tiɣri-inem ncallah ad taweḍ yal yiwen d yiwet ara d-iwalin tadwilt deg wass-agi-ni. Ad nuɣal ciṭuḥ ad d-nesmekti widak i d-ilulen si 2000 ar dagi. Donc, ma yella wid d-ilulen si 2000 ar dagi, atan yesɛa 21 sna, Allah ibarek. Allah ibarek. Nebɣa ad nettuɣal ciṭuḥ ɣer deffir, ad d-nini Ferruǧa melmi akka i d-tebda tleḥḥu-d deg umecwar n lfen, aniwa i s-d-yeṭṭfen afus deg umecwar n lfen, amek i d-tufa iman-is di lfen Ferruǧa? Tagi d tamacahut. Voilà, maɛlic, nebɣa ad nissin tamacahut-agi-inem, axaṭer imsefliden beqqun ad ẓren aniwa i kem-id-yewwin ɣer lfen, neɣ d acu i kem-id-yewwin ɣer lfen, amek i d-tebdiḍ tettdaddaceḍ akka deg ubrid n lfen? Tanemmirt tameqqrant. Ahat amecwar-iw yebda-d akken deg iseggasen-nni n 94. Tallit-nni tella teṣɛeb aṭas, aṭas ɣef Izzayriyen, fell-aneɣ. Nekk ttidireɣ di Lezzayer, nesɛedda tignatin qerriḥit mliḥ, d rrebrab, tallit n rrebrab, tamurt-nneɣ txelleṣ, ini-as winna, ayen ɣlayen, akka. I tallit-agi n rrebrab tefka irgazen ɣlayen, tulawin ɣlayen, ilmeẓyen, aṭas iseflan, aṭas iseflan. D netta nekk deg tallit-nni i d-bdiɣ amecwar-inu. Ur tebda-d s ṛṛadyu tis snat, s nnuba n warrac imecṭaḥ, dinna i d-tebda tettban akka ciṭuḥ tiɣri-iw i tikkelt tamezwarut. Acḥal i telliḍ di leɛmer-im lewqat-nni? Akken i azal 14, 15, taṛebba akkagi. Kan akken kan, ahat akken. Kan akken kan i tḥemmleḍ, ilaq ad tesɛuḍ tapupilt, ad s-tmecḍeḍ, ad tcebḥeḍ akken tcebḥeḍ ar ubrid n ccna. Ar 18, akken-nni akk iseggasen-nni. S nnuba n Dda Racid Ɛellic, umi ara ssiwḍeɣ ṛṛeḥma. Ttekkiɣ akka si tikkelt ar tayeḍ, ur zgiɣ ara dinna, meɛna ttekkiɣ si tikkelt ar tayeḍ deg tedwilt-nni-ines. Akka s tezlatin i xedmen wiyaḍ, s temseɛraq, s lemtul, akka. Sin akin rnu Baguy ttekkan aṭas ifennanen i d-yeffɣen seg-s aṭas, d ttawil, ma hwa yam awḥid i wakken acennay ad isel i yiman-is. Tasgilt Icennayen n uzekka n Dda Ḥamid Mǧahed, umi nessaweḍ azul. Ad s-nini ṣaḥa Remḍan-ik d ameggaz. Nɛedda-d akk ar ɣur-s, ulac aniwa ur d-nɛedda wara ar Mǧahed Ḥamid, ulac, lḥemdullah, ass-agi kra n win i d-iɛeddan ar ɣur-s yenǧeḥ. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik a Dda Ḥamid, s ɣzi leɛmer-ik. Akka, daɣen tadwilt n tmedyazt, ɛeddaɣ-d i waṭas n tikwal di tesgilt n tmedyazt, Dda Rabeḥ Garuj, Dda Rabeḥ Garuj, uma daɣen ad as-iniɣ Remḍan-ik d ameggaz am kečč am twacult-ik, s tezmert-ik, ncallah. Akka, si tikkelt ar tayeḍ. D amecwar. D amecwar, u daɣen akint tabaɛeɣ aṭas, neɣ ttruḥuɣ aṭas ar tdukliwin tidelsanin, ḥemmleɣ aṭas annect-akka, dɣa i tallit-nni tella ma d tadukli n imedyazen i yellan di Bab Zuwar, teqreb akken, ḥemmleɣ leqdic-nsen, tabaɛeɣ akka leqdic-nsen akkit. Ayen nniḍen tella l'association, daɣen akint tadukla Racda, tagi telha-d deg wayen ɛnan akk uɣbel n tmetti irkul, daɣen ula d dinna ttruḥuɣ, ttwaliɣ, ḥefḍeɣ aṭas n temsal n ddunit, timsal n ddunit. Akka yakk meḥsub i d-yebda umecwar-iw i wakken tiɣri-inu ad tt-ssiwḍeɣ akken i bɣiɣ, akken i ssarameɣ. Si temẓi tella leḥrara-nni n ccna akked tmaziɣt deg idammen n Ferruǧa. Akka, ufiɣ-d abrid n ccna. Nniɣ-d i yiman-iw, waki d ttawil s wass ad ssiwḍeɣ tiɣri-inu, ad d-iniɣ ayen i ttḥulfuɣ, ayen yeqqerḥen. Melmi d-yella uḍebsi-inem amezwaru a Ferruǧa, anwa aseggas? I tikkelt tamezwarut, aḍebsi-inu yeffeɣ-d 96, 96. Ah, aseggas n 96. 96, tizlit, aḍebsi yettawin isem Lefḥul. Lefḥul. Sin akin, akka gar tlata iseggasen, rebɛa iseggasen, Donc acḥal n iḍebsiyen i yellan ass-agi akka, zemren ad ten-afen yimdanen neɣ xaṭi, neɣ donc acḥal iḍebsiyen qbel i yellan, à part ad nuɣal ar tagi, ma ad ten-afen neɣ xaṭi. Voilà. Akka deg umecwar-iw ar tura xedmeɣ setta iḍebsiyen. Allah ibarek. Setta. Ddeqs n wayen i yellan ad t-id-afen medden deg ttawil akin n YouTube tura. Donc akka iseggasen akka, tenniḍ-d amezwaru deg useggas n 96? Waḍin di 99. Ala, sin akin. Amek i tsemmaḍ i wis sin? Tullas d lkas. Tullas d lkas, i wis tlata? Wis tlata atan ay d-tesmektiḍ ciṭuḥ. 2004? 2004, tanemmirt. Ad iruḥ. Ad iruḥ. Ad iruḥ. Sin akin skelseɣ yiwen uḍebsi ur d-neffiɣ ara, i yellan d tajmilt i wid merra yefkan tirwiḥin-nsen, i yennuɣen di temsalt n 2001, 2001. Aḍebsi akk ur d-yeffiɣ ara, d ayen i yeqqimen. Meḥsub llant akka kra n tezlatin seg-s, ad tent-afen medden deg YouTube. Ayen nniḍen ahat kra wass ad d-yas. 2009 daɣen, yella l'album, 2009 neɣ 10? Tamurt igemmen, neɣ? Tamurt igemmen, tamurt igemmen, voilà, tamurt igemmen. Cfiɣ cwiṭḥ akagi. 2000. 2009. 2009, voilà. 2009 d aḍebsi anda llant akk tantalayin. Ma nezmer ad nuɣal diɣni di 2004, anida i terriḍ diɣni kid tajmilt i Ɛadel Amẓab s tutlayt-ines netta diɣni s temẓabit. Diɣni am akka i d-nniɣ yakan, tcennuḍ s waṭas n tutlayin. Nehḍer-d ɣef 2009, ɣef l'album n 2009. Meslay-aɣ-d ciṭuḥ ɣef tezlit-agi n Ɛadel Amẓab i txedmeḍ di 2004. Tagi, akka, ḥemmleɣ-tt. Anuji. Anuji, yebɣan ad d-inin inebgi. D tizlit i d-yettmeslayen ɣef lṭufan i d-yusan ar ddunit. Inebgi i d-yusan ar ddunit. Iɛǧeb-iyi waḍris-ines, d lɛali-t mliḥ, yecbeḥ mliḥ. U ḥemmleɣ aẓawan-ines daɣen. F aya i tt-ferneɣ meḥsub, ɛawdeɣ-as akken i s-ḥulfaɣ nekkini, akken i tt-walaɣ nekkini. U d ayen i d-iɛeǧben aṭas, aṭas i yilmeẓyen n temnaḍt-nni, tehwa-yasen-d. Dɣa d, yettma d ayen i d-yernan afud daɣen i wakken ad smureɣ tikti-inu ɣer uḍebsi-nni, dɣa ɣef wacu i d-nebder akka awal, win n 2009, anda d-ddukklent aṭas n tantalayin. 2020, tella tezlit nniḍen s tutlayt nniḍen, tagi, Numidya. Numidya. Amek i m-d-tusa tekti i wakken ad d-tecnuḍ? D acu-tt d'abord tutlayt-agi? Ilaq ad sen-d-tiniḍ i yimsefliden, i wid i ɣ-d-yettwalin. Akka, tagi d tarifit, akka. D tizlit i yura Karim Kenouf, umi ara iniɣ azul fell-ak, u sslam d ameqqran yakk i waytmaten-nneɣ Imaziɣen n Lmerruk. N Lmerruk. Yeɛni akka. Tarifit, tezga-d di Lmerruk, akka. Akka. Ad sen-iniɣ akkit azul fell-awen, ladɣa i imeɣnasen-nneɣ n tsertit, ad sen-iniɣ afud ameqqran i twacult n Zefzafi, ad sen-iniɣ afud ameqqran, ad sen-iniɣ d ameɣnas ameqqran, akken tebɣu tili teswiɛt, ncallah ccedda ad tfak. Ad tfak, ncallah. Wagi f ayen ɛnan amennuɣ ɣef tutlayt-agi n waytmaten-nneɣ n dihin. D-qqleɣ ɣer tezlit-agi, akken d-nniɣ, d ayen i d-yura Karim Kenouf, umi d-saliɣ-as-d aẓawan nekkini. Maɛlic, ad nsel, ad nuɣal alma d ɣur-s, ad nuɣal alma d ameslay fell-as tezlit-agi. Ad nsel i tezlit i texdem Ferruǧa, tizlit Numidya. Mudeɣ-d ifrasen-nnem, a Numidya mudeɣ. Sqaɛi ilsawen umaḍal, nettɛad ɣer nufudeɣ. Mudeɣ-d ifrasen-nnem, a Numidya mudeɣ. Sqaɛi ilsawen umaḍal, nettɛad ɣer nufudeɣ. Mudeɣ nečč mmuteɣ, mudeɣ nečč ggwareɣ. Si isenẓaren n tfuct, si isekkilen n wareɣ. Mudeɣ-d ifrasen-nnem, a Numidya mudeɣ. Cemdanan n wedfar, cemdaḍ umi sekfeɣ, d asafar i buḥbar, i melmi ma helceɣ. Cemdanan n wedfar, cemdaḍ umi sekfeɣ, d asafar i buḥbar, i melmi ma helceɣ. Cemd itran uxares, cemd tfuct i yerḍeɣ, ma iẓri n uɣeǧǧuy, di tecrin n mizdeɣ, mudeɣ-d ifrasen-nnem, a Numidya mudeɣ. Afran n wurnem, mecḥal i d asenḍaḍ, mecḥal d tiwarin, reḥrari d sirḍaḍ. Afran n wurnem, mecḥal i d asenḍaḍ, mecḥal d tiwarin, reḥrari d sirḍaḍ. Rrid awal n tbuxsuy, jer yirsi n dwaneɣ, neɣri di tefzutsuy, nesmuna i tjara-nneɣ, mudeɣ-d ifrasen-nnem, a Numidya mudeɣ. Tanemmirt Ferruǧa, d yiwet n tezlit s wazal-is, ama d win i s-ixedmen imeslayen, neɣ kemm i s-ixedmen lmusiqa yerna tecniḍ-tt, aḥuddu aḥunnu fell-am. D ayen icebḥen, u d ayen igerrzen, tezzuzneḍ-aɣ s taɣect-agi a Ferruǧa. Tanemmirt, u d tizlit i ssarameɣ ad tili di lxaṭer n wid merra i d aɣ-d-ittwalin. Tizlit-agi d aḍris i d-iḥekkun, i d-ittmeslayen ɣef ccbaḥa i tesɛa Tmazɣa, ama deg wakal-ines, tutlayt-ines, taɣerma-ines, s umata ccbaḥa n Tmazɣa, Numidya. Nessawaḍ-asen akk sslam i wid yellan ama di Lmerruk, neɣ di Libya, neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, Imaziɣen anda ma llan, ama di Lezzayer neɣ berra n Lezzayer, iɣriben-nneɣ diɣen ur ten-nsettu ara, s-nini uma d kunwi ɛzizit aṭas, aṭas, aṭas fell-aneɣ, imi aṭas i ncedha a Ferruǧa. Akka? Aṭas, aṭas nessaram. Aṭas i iɣaben. Akka, nessaram ad d-tezzi talwit. Ncallah. Ad d-ters ṛṛeḥma akkit di ddunit, acku twalaḍ aṭṭan-agi i d-yezzin akka akk i ddunit, mačči kan yiwen wegdud i iḥuza, tzemreḍ d-tiniḍ taxelqit akk tuḍen. Nessaram ad d-ters talwit, ad qqlen ad... Ncallah. Ldin iberdan, iɣriben-nneɣ, atmaten-nneɣ. Ncallah. Ad d-asen ad nemyeqrab, ad nemyeḥnac. Ncallah. Akkagi. Ncallah. Xaṭer tura wali nettemwali. Nettemwali tura, atan yella ttawil-agi n l'internet, ulac, tura ulac acedhi-nni n zik, yeqqim-d kan ttma, xaṭer awal yuɣal yekfa gar-aneɣ, tellement nehder ṭul n wass, ṭul n wass, ṭul n wass, tura yeqqim-d kan ttma ma yella ad neqqim jmiɛ neɣ ad nečč talqimt jmiɛ, wamag ayen nniḍen, Akka, nettemwali daymen, nettemwali. Akka, asirem-nneɣ meḥsub ad d-ters talwit, ncallah. Aṭṭan-agi akk ad yettwakkes, ad d-ters daɣen akint, ula d ayen yeɛnan tasertit, tasertit daɣen i nessaram lumuṛ ad qeɛden deg tmurt-nneɣ, timsal ad msawint, ncallah. Iwakken yal Azzayri, yal Tazzayrit ad yaf amkan-is, ad yaf azal-is, ad iḥulfu d akken deg rebbi n tmurt-is, xas ad iruḥ anda nniḍen, ad d-ilmed timussniwin, neɣ ad yezdeɣ, neɣ kra, mi ticki d alamma d akal anda i d-yefruri. Anɛam akka, ticki d-yusa ar wayla-is, ar wakal-is, ad iḥulfu s rraḥa, ad iḥulfu s ubeḥri-nni n tmurt aḥlawan. Ncallah, s lehna ncallah, rraḥa. Ncallah ad uɣalen akk bxir wa ɛla xir. Ad temlil tasa d wayturu. Ferruǧa, ad nuɣal alamma d aḍebsi n 2017, anida i terriḍ tajmilt i Ṭawes Ɛemruc. Akka, tajmilt i Ṭawes Ɛemruc, Lmuhub Ɛemruc, tawacult Ɛemruc, d wid merra i d-yefkan i tutlayt-nneɣ, i iqedcen i yidles-nneɣ, mmuten berra tmurt, ula d iẓekwan-nsen ulac-iten dagi deg tmurt. Acku aẓekka d amezruy, aẓekka yettkemmil, akka. Nesḥassef aneggaru i yernan ar widak-agi d Yidir, uma nessaweḍ rraḥa d rraḥma. Annect-agi akk nekk s timmad-iw iqerḥ-iyi ciṭuḥ. Akka, meɛna widak-agi akk ǧǧan-d tamussni deffir-sen, ǧǧan-d taẓuri-nsen, ǧǧan-d tira-nsen, d ayen ɣef ara d-cehden leqrun, d ayen ara d-afen leqrun. Tizlit-agi i yellan d tajmilt akka d-tenniḍ i Ṭawes Ɛemruc, anda ara d-naf ṣṣut-ines daɣen i d-nerfed, nerra-t-id deg tezlit-agi. Ṭawes Ɛemruc, ayen i texdem d izumal, i texdem i yidles-nneɣ, ama d aḥric ameqqran i d-tejmeɛ deg wayen ɛnan ccna-nneɣ aqbur, icewwiqen, d ccnawi n uzuzen, d ccnawi n uxeddim, ayen akken i xeddment ama deg iẓeḍwan, ama n tfellaḥt, ama udmawen n ccnawi-agi yakk, ad t-naf deg wayen i d-tejmeɛ Ṭawes Ɛemruc, tecna-ten s ṣṣut-ines. Am akken daɣen akinti ddeqs n wayaki yura-t-id Lmuhub Ɛemruc, Jean Ɛemruc. Tura ddeqs n wayen i tura, d tameṭṭut lemmer d lebɣi, ass-a isem-is ad yili di yal tiɣmert n tmurt-agi-nneɣ, acku d azamul meqqren. Akka d amedya meqqren i tlawin-nneɣ, i yidles-nneɣ, i leqdic n yiɣerbazen-nneɣ. Nekk ayen kan i zemreɣ ad t-xedmeɣ, d tajmilt-agi i d-rriɣ s ṣṣut-inu, s imeslayen-inu, akka, uqbel ad as-nsel ad farṣeɣ tagnit. Acku tizlit-agi d ayen i nruḥ ussan-agi, d ayen zemreɣ ad d-iniɣ nessekles-itt neɣ on a filmé le clip dinna di taddart n Yiɣil Ɛli, ad farṣeɣ tagnit ad sen-siwḍeɣ akkit Imezdaɣ n Yiɣil Ɛli, ad sen-iniɣ tajmilt-nwen d tameqqrant, ama d tadukla, l'association Ṭawes Ɛemruc i Jean Lmuhub Ɛemruc. Ad sen-iniɣ akk tajmilt-nwen d tameqqrant i yimezdaɣ i d-iqublen din akken iwata lḥal. Ama d imecṭaḥ, ama d imeqqranen, ama d imɣaren, ad sen-iniɣ akk tajmilt-nwen d tameqqrant, u slam-inu d ameqqran fell-awen, war awen-d-iniɣ akk Remḍan ameggaz s tezmert-nwen. Nsellem akk merra fell-asen. Akka, tizlit-agi, akka m-d-nniɣ, neqdec-itt-id akka deg ussan ad d-iteddun, ahat deffir Remḍan-agi, ad tt-id-walin akka s tugniwin i d-nexdem di taddart-agi n Yiɣil Ɛli, ad d-smektiɣ. Ẓriḍ, Ǧiǧi, d taddart icebḥen nezzeh, nezzeh. Aṭas n wayen i tesɛa d agerruj d aqdim, menɣir axxam n Ṭawes Ɛemruc, akka, yakk l'architecture n tama-nni tecbeḥ, ama d tiwwura-nni n zik, ama ayen akk yellan dinna d aqbur. As-iniɣ tikkelt-nniḍen tanemmirt-nwen, tizlit-agi dɣa, si leɛḍil ad tt-id, ad as-d-nsel s ṣṣut, ad as-d-nsel, ihi, i tezlit, d tajmilt i terriḍ i Ṭawes Ɛemruc di 2017. Sɣur Ferruǧa. Uriɣ-d amezruy-iw i talsa ad teḥsu, ɣer yuɣen ay tuẓar-iw, amzun d amacahu, tayri temmut deg warraw-iw, s teqbaylit i nettru, ɣef tala imarawen-iw, ur tettɣar ur ifkeffu. Lerwaḥ n wid yennejlan, widak yuda ucengu, atnayen deg yitran, fkan tafat n fennu. Qublen kra yellan, rẓan-aɣ asalu, yid-nes gan isisan, mlan-aɣ amek ad nebnu. Ttasiklen ɣid ḥyan, mudden lǧehd i yimru, s ltul i ṣṣut yecnan, deg yigenni cergaku. Ay akal n tmurt-iw, d iɣriben yeɣsan-iw. Ḥermen-k ijenṭaḍen, ula n uzekka-yi. Aɛeqqa i yessawalen, in-as i Lezzayer am negrim, tettarew tettruḥun, izga leɣim f yexfi. I tekseb deg igerrujen, lemmer ṣfen yemraynin, wid-im ur ttunagen, lehna-nsen deg Rebbi. Am lejruḥ yeqqazen, imgan icengayen, ččan-ikem gar-asen, almi ttnejlen warraw-im. Am lejruḥ yeqqazen, imgan icengayen, ččan-ikem gar-asen, almi ttnejlen warraw-im. Tanemmirt, a Ferruǧa, d yiwet n tezlit s wazal-is, d tajmilt umi terriḍ i Ṭawes Ɛemruc deg uḍebsi i d-yeffɣen di 2017. Ferruǧa, ayen i txedmeḍ d ayen icebḥen, d ayen i d-irennun aṭas, aṭas, aṭas i tezlit n teqbaylit, i tezlit n tmaziɣt. Aḥuddu aḥunnu fell-am. D acu i tzemreḍ ad d-ternuḍ? Ẓriɣ belli zlili kan tebɣiḍ ad d-ternuḍ f taɣect-agi. Akka, tanemmirt. Tizlit-agi, aqeɛɛed-ines, les arrangements akkit, s-iniɣ tanemmirt i Buzid Uḥemmu, ilmend n tid yettilin meḥsub i waṭas n leqdicat-inu, akken i nqeddec akkit lwaḥid, s-iniɣ, n tid yellan mima tanemmirt. Leqdic n wass-agi-ni, ad ilin akked leqdic n tedwilin ad d-iɛeddin ilmend n Remḍan-agi deg lehna, imi yebɣa uma d netta ad ken-yessefraḥ, ad d-yessekfel ciṭuḥ deg wayen i ken-itteqraḥen, axaṭer ma nettɣimit deg ustudyu, ad nettmeslay, llant leḥwayeǧ ur nezmir ad t-id-nini ama di la radio neɣ di la télévision, nettruḥu kan i wakken ad d-nini kan d acu i nexdem di l-CD-nni, mi llan kra leḥwayeǧ nettidir-itent yal ass daxel ustudyu, s ifennanen akken ma nella. Donc ass-agi nusa-d kan i wakken ad nefk cwiṭ deg ubruy, deg waṭas i xeddmen icennayen. Ferruǧa, ad nuɣal ar yiwen weḥric amecṭuḥ kan akka di tedwilt. Anida ilaq ad d-ilin tlata tewriqin, mi ass-agi ur d-llint ara. Nezmer kan ad t-id-nini yiwet, snat, yiwen neɣ sin, tlata. Aniwa uṭṭun ara textireḍ gar yiwen, sin, tlata-agi, a Ferruǧa? I wakken ad yili d asteqsi, neɣ d timseɛraqt, neɣ d amenni? Uṭṭun wis sin. Donc, ad d-nini amezwaru, wis sin, wis tlata. Iruḥ i tlemmast. Wis sin. Ad neqqim kan di tlemmast. Aywa. Donc, talemmast d timseɛraqt. Aywa. D timseɛraqt. Donc, timseɛraqt teqqar-d a Ferruǧa, sufella d taseṭṭa, swadda d taseṭṭa, zdaxel d lfeṭṭa. D acu-tt, d acu-tt? Ah, tagi, ad nefk kan les indices, nesɛa-tt yakk, acku lɛebd ur nesɛi wara, neɣ ama deg iɣersiwen, ama deg lɛibad, ama deg pupilen, ama di, tella yakk deg imdanen. Ih. D acu-tt, d acu-tt? Ur tt-id-ufiɣ ara. Ɣas ini Buzid, balak ad tetriciḍ. Ɛawed-as-d kan. Sufella d taseṭṭa, swadda d taseṭṭa, ɣer daxel d lfeṭṭa. Ahat tuɣmas n bnadem. Xaṭi. Atan di tfekka n bnadem, meɛna mačči d tuɣmas. D iɣsan. Xaṭi. Ad am-rnuɣ tagnit tis tlata. Ur d-ufiɣ ara. Qih Buzid, yebɣa ad tt-id-yini. Dayen, tbubbeḍ. Ur d-ufiɣ ara. Ad am-sbubbeɣ akk cchheṛ-agi n Remḍan, cfu. Ad teẓumeḍ akk deg umkan-iw. Ah, dayen, ur t-id-wwiɣ ara. Ad d-iniɣ d acu-tt a Ferruǧa, tagi d tiṭ. Tiṭ n wemdan, imi sufella d taseṭṭa d ccfer-agi n usawen, swadda d taseṭṭa d ccfer-agi ukessar, zdaxel d lfeṭṭa. D lfeṭṭa, ça veut dire d ayen akka i s-nettwali, ayen akka i s-nettwali, akken, acrureq-nni d tecruruq akken i zdaxel. Ah, tanemmirt ihi, atan. Anda i tebɣiḍ ad nruḥ a Ferruǧa, ad kem-ǧǧeɣ i lebɣi-m tameddit akk usqar, ruḥeɣ question réponse, tenna-d nniɣ-as xaṭi. D acu i tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ, iwumi tebɣiḍ ad tmuddeḍ tiɣri-inem, widak i tḥemmleḍ acḥal agi ur ten-teẓriḍ ara, acu i tebɣiḍ ad sen-tiniḍ, widak i kem-iɛawnen deg ubrid n ccna? Acu am d-iniɣ, Ǧiǧi, aṭas meḥsub, ini-as winna, aṭas i iɛebba, aṭas i iɛebba wul, yeččur akka wul, aṭas, akka. Aṭas. Ilaq-as aṭas n tedwilin, mačči yiwet. Meɛna, ini-as gar-aneɣ d yimsefliden, s wul akka. Donc, d ayen yellan deg wul kan, ar ɣur-sen srid. Tamsalt cukkeɣ, ass-agi tamsalt akkit i ɣ-iceɣben akkit yal yiwen deg-neɣ, ladɣa inaẓuren s umata, akken yebɣu yili uḥric n tẓuri deg yellan. Zemreɣ ad d-iniɣ, amek ad d-iniḍ, idles ikref deg tallit-agi deg nella akka. Asirem amezwaru d akken timsal ad uɣalent ad qeɛdent. Incallah. Akka, timsal ad, mi ara d-iniɣ, yettmatel la lḥala, s tidet ayen i tedder, tazɣent ma n tdawsa, akkit i tedder tmurt. Lameɛna daɣen akint ula d imḍebbren, wid iqeddcen deg unnar-agi n yidles, akka, dɣa ad ilin d imawlan n yidles, d win yessnen d acu i d idles, d acu i d taẓuri, d acu i d aḥulfu unaẓur. Tamurt anida ur yeǧhid ara yidles, ḥṣu belli tameddit-ines ur tgerrez ara. Tamurt anida les salles de spectacle la ɣelqent, tizeɣwa n tmeɣriwin la ɣelqent. Tizeɣwa n, ayen yeɛnan, akka, ayen yeɛnan le cinéma, ur tesɛi ara amkan-is. Anezgun, tizeɣwa n unezgun akkit daɣen akint. Ayen, c'est-à-dire tamurt ay yewwḍen. Ayen ara, anda ara akken ay yedhu umdan, ama d amdan, ama d aqrur, axaṭer zik-nni arrac imecṭaḥ, s wacu i d-tturebban, tturebban-d s yidles, ama s lmusiqa, ama diɣen ikid s umezgun, s umata, s wayen yellan akkit meḥsub i d-itturebba uqcic amecṭuḥ, iwakken azekka ad yextir abrid-is. Mi ass-agi-nni, akken i tesḥasfeḍ, i win tesḥassef akkit, imi i ɣelqent akk tzeɣwa-agi-nni, iwakken ur d-ttilint ara temliliyin, anida inaẓuren, anda ma bɣun llan, iwakken ad d-asen, wa ad d-fken akk ayen sɛan, ilmend n wigad-agi ten-ittraǧun. S umata akka m-d-nniɣ, taẓuri wessiɛet. Akka, awufan a Rebbi, ad nefk, neɣ imḍebbren, gar waccawen ma deg llan imḍebbren-agi. Ar tura, Ncallah akka, ad ilin. Nessaram. Nessaram ad ilin. Yiwet n tezlit akka, teqqareḍ nessaram, nessaram. Tamsalt n yidles di tmurt, mu yeǧhid ara yidles, akka, aḥṣu tameddit n tmurt-nni ur tgerrez ara. Xaṭer idles, amek ad d-tiniḍ, d netta i d abeḥri, akka, d netta i d abeḥri. Ar yal lḥaǧa, akka. Tamsalt-agi nesḥassef meḥsub fell-as s waṭas, aṭas. Ncallah ad tqeɛɛed tmurt, ad iqeɛɛed umaḍal, ad ilin yemdanen amahat ara ilaqen, imdanen ilaqen, deg imukan ilaqen ad qeɛden ayagi. Ferruǧa, ad uɣaleɣ kan ar yiwet n temsalt n les duos i txedmeḍ deg iḍebsiyen-inem kemmini. Mačči ayen i txedmeḍ d wiyaḍ, ayen i xedmen ifennanen d yid-m. Les duos, ulac aṭas, ad d-bedreɣ gar-asen, tella tezlit i d-wwiɣ si tgemmi, tizlit i d-yeffɣen deg uḍebsi n 2009, Ṭaher Uxuffac. Akka, d ayen i, Anwa i yettekkin dinna? Akka d-smektiɣ s leɛqel kan. Naam. D ayen i d-wwiɣ si tgemmi. Ad rreɣ tajmilt di yal tikkelt i umyaru-nneɣ ameqqran, Rabia. Akka, Buɛlam Rabia, akka, d netta i d-ijemɛen aḥric ameqqran deg tezlit-agi. Nekkini suleɣ-as aẓawan, daɣen akken i t-id-ḥewceɣ si tgemmi daɣen. Akka, ccna n Ṭaher Uxuffac, d tamɛayt i yellan, nekkni nḥewc-itt-id kan, nessiweḍ-itt-id imsefliden. Dinna yecna yid-i Karim Brayek, umi ara ssiwḍeɣ sslam, atan deg Lkanada d twacult-is. Akka, ssawaḍeɣ akk tawacult Brayek akk, ya, i yellan, ma d Farid, deg Sidi Ɛic. Akka. Ma d Farid Brayek, asen-iniɣ azul fell-awen, Remḍan-nwen d ameggaz, akken ma tellam. Donc, dagi d Karim i yecnan yid-i, ṣṣut-ines d axlaf, Allah ibarek. Daɣen akint deg uḍebsi-agi i d-yeffɣen ass 2020, akka, aneggaru-inu. D tizlit Ahwawi, anda i yecna yid-i Ḥsen At Zaɛim. Nettsellim fell-as. Ttsellimeɣ fell-as, a s-iniɣ tanemmirt-inek a ccix. Daɣen akint tella yiwet n tezlit Ccama, i d-yeffɣen deg uḍebsi-nni, 2004. Akka, anda i yecna yid-i unaẓur-nneɣ daɣen akint, uma ssiwḍeɣ sslam, a s-iniɣ tajmilt-ik d tameqqrant, Ɛli Ferḥati, tizlit Ccama. Dinna yurar-iyi-d ula d allal n lɛud, d netta i ixedmen deg uḍebsi-nni lɛud. A s-niniɣ tanemmirt tameqqrant. Ila xedmeɣ d Karim Xelfawi. Karim Xelfawi yexdem yid-i di snat tezlatin. Anuji, Tamazɣa, Zin Zin. Tizlit tis tlata, Zin Zin. Karim Xelfawi, a s-iniɣ azul fell-ak, mi kečč am twacult-ik, Remḍan-inek d ameggaz. Sin akin, llan ddeqs n wid i d-yettekkan yid-i di likuɣal, yid-i. Yella Malik Kezwi, Ddeqs, ddeqs, aṭas, aṭas, aṭas deg warrac-nniḍen. Aṭas. Nettsellim fell-as Malek Kezwi, xaṭer ma netta atan di Fransa. Teṭṭef-it lkuruna dinna. Yettu iman-is Malek Kezwi, atan dinna. Txuṣṣeḍ-aɣ, Malek. Ixuṣṣ-aɣ mliḥ Malek aseggas-agi. Donc, a Ferruǧa, nruḥ ad nsel i tezlit-nniḍen. Akka, ad nẓer anita ara ɣ-d-yextir gma-tneɣ Buzid, ad s-d-nsel, u ad nuɣal alma d ɣur-wen. Attan ɣur-wen. Awi-d anad wi t-yifen, yettɛanad mi t-yewweḍ ad t-yif. S tmusni ara m-yeswaren, ad yekkes lǧehd i uɣilif. Awi-d anad wi t-yifen, yettɛanad mi t-yewweḍ ad t-yif. S tmusni ara m-yeswaren, ad yekkes lǧehd i uɣilif. Ttxil-k, ini-as ad yebrir, imi s umasiɣ aḥrur, ini-as ur teččel ur twexxir, aṭas i mazal n lɣur, xas akken iṭṭuqqet yexmir, anda akken ukten wat leɣrur, tikti-ik ad ten-teswir, ad d-tmut tafat am aggur, xas akken iṭṭuqqet yexmir, anda akken ukten wat leɣrur, tikti-ik ad ten-teswir, ad d-tmut tafat am aggur. Tajmilt a win d-ittagmen. Tajmilt i wid d-ittagmen, tizlit i wen-tecna Ferruǧa Saɛidani. Ferruǧa, twalaḍ yeǧǧa-yaɣ lweqt, yuzzel akka iruḥ, ulac acu i d-nenna, neɣ ala? Ulac acu i d-nenna. Ferruǧa, am d-iniɣ, d acu i tettheggiḍ? Mačči d awal n taggara, nekk ur d-qqareɣ ara acu d awal-im n taggara. Ad d-iniɣ acu i tettheggiḍ sya ar zdat, acu i tzemreḍ ad tweɛdeḍ wid i kem-iḥemmlen, wid i kem-id-ittwalin? D acu i tebɣiḍ ad sen-tiniḍ? D acu i tettheggiḍ deffir Remḍan-agi deg lehna, i lmend-nsen? I tazwara s-iniɣ, ssarameɣ d akken lliɣ d tinebgit tafessast. Ah, tefsuseḍ, tefsuseḍ. Taburakt. Akka, rriɣ-d i tiɣri n weltma-tneɣ Ǧiǧi, umi ssarameɣ amecwar ɣezzifen. Incallah, nessaram akka, yeɛni nekcem ciṭuḥ akkagini, nnuda-d akka ciṭuḥ akkagini deg Ferruǧa. Mačči, ur nekcim ara akk mliḥ mliḥ, mi xerṣem ciṭuḥ. Tanemmirt, wen-iniɣ tajmilt-nwen d tameqqrant, akka. Neɛreḍ nili kan d ifessasen kan axir. Akka, mazal ussan, mazal ussan, incallah. Incallah, ssarameɣ Remḍan ameggaz yakk i wid i ɣ-d-ittwalin akka di yal tama di ddunit. A wen-iniɣ incallah mazal lxir ar zdat. Leqdicat i d-iteddun ahat akka deffir Remḍan, akka akken i d-nniɣ, yella yiwen leklip amaynut ara d-iffɣen akka, incallah, deffir Remḍan akka, ad t-afen medden akka, ad t-afen, incallah, wid i d-ittwalin. Incallah, ma di YouTube, neɣ akka s Facebook, neɣ di kra n les chaînes, incallah, ad t-afen, incallah, ma di télévision tis rebɛa, neɣ di Berbère Télévision, akken neɣ, da, neɣ TK5, voilà. Ayen nniḍen akkit ad d-iteddu s ttawil, ahat ad yili umaynut, ahat akka kan, incallah, ini-as winna, ad sent-nteddu kan kra kra kan. Sslam-im, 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 wac ak menɣen. Sslam-iw di yal tikkelt i yimsefliden, i wid i ɣ-d-ittwalin, a wen-iniɣ akkit Remḍan ameggaz i tikkelt nniḍen, s lehna-nwen, lɛid tameggazt, a wen-d-iniɣ si tura lɛid tameggazt, wa d-iniɣ akk tajmilt tameqqrant i kra win iqeddcen ɣef yidles, i kra win yettnaḍaḥen ilmend n lehna di tmurt, ilmend n tlelli, afus deg ufus yakk imeɣnasen-nneɣ, imeḥbas-nneɣ yellan deg leḥbus. A s-iniɣ, kra win yennuɣen ɣef tlelli, a sen-iniɣ, ayen fi tennuɣem, ayen fi tellam dinna, d tafat i uzekka, afus deg ufus, i wakken azekka ad nili xir n yiḍelli di yal tiɣmert n tmurt-nneɣ, afus deg ufus. I tmurt n Leqbayel taɛzizt, a wen-iniɣ afud ameqqran i ccbaḥa n tudrin-nneɣ, i ccbaḥa n teqbaylit-nneɣ, i ccbaḥa n yidles-nneɣ, ttsellimeɣ fell-awen ayendin, ayendin. Ḥemmleɣ-ken. Tanemmirt, tanemmirt a Ferruǧa, s imeslayen-agi-inem icebḥen, am iniɣ tanemmirt imi tqebleḍ wakka ad tiliḍ yid-neɣ tameddit n wass-agi-ni. Tanemmirt i kra n win i ɣ-d-iwalan deg mi nebda almi d tura. Tanemmirt i Buzid Uḥemmu, le maestro, i yellan deffir ifennanen d tfennanin, dayman yettarra-d i teɣri s lferḥ meqqren, xas akken ya nesseɛya-t deg wass amenzu n Remḍan, meɛna, ɛinnak, ay annect-agi yuklal-it win a ɣ-d-iwalin, axaṭer uma d netta ixeddem ilmend n wid i ɣ-d-ittwalin, wid iḥemmlen taqbaylit. Ǧiǧi, a wen-tefk ttiɛad d ufennan nniḍen, di tmeddit nniḍen n Remḍan. Tanemmirt-nwen, ɣer tufat.